अरे यार, छतरी देखी के मारी छतरी? छतरी नी लादी री यार, ने पाणी घणो आई रो जोर ती, ने छतरी क्यां पड़ी यार, मने नगे नी आई री। ए, मारी आंखा देखो, हे वा पड़ी थाके पासे, हे वा पड़ी पासे टंगी वा, पटिया पे। मारो दिमाग खराब वई गयो यार, छतरी पासे पड़ी, मु कई रो छतरी होदी होदी ने कायो वई गयो। का, अबे क्यां साल्या है? ए, खार देखी ने आऊं, खार कतरो क आयो, लोका कई रा तराव भरई गयो आखो। खार देखी ने आऊं, खार आई रो, कतरो क आई रो न दे। लोग कई रा के नी, तराव भरई गयो ने वा नई पुलिया वणी नी, वणी पे कमर हमारे पाणी जाई रो। ए, कोई को धक्को दे देगा नी खार में, कनके पत्तो नी सालेगा, हाँ, कनके जहरिया में फंस जाओगा, नी जाणू खार आड़ी देखवा ने। अरे, मु के माय उतरूंगा थोड़ी माई, मु दूर थी देखूंगा, खाली मोबाइल से दूर थी एक वीडियो बणई ने आई जाऊंगा हूं तो। अरे, मु के कह री। हाँ, कई ओ? अरे, मु यो कह री के आपणे वो घर बणायो दूसरो, तो वणी में कई ए के लीपणो साबणो सब वई गयो, तो आपणे कई करां के वणी में आपणे कमरा में रां, वणी पेला आपणे ने पूजन पाठ कराई लां, थोड़ा कई ए के दो नाम लेवई जागा नी तो हाउ रहेगा, पूजन पाठ कराई लां ने फिर बाद में आपणे थामड़ा जमाना शुरू करां। हाँ, तो कई बात नी, लेवाड़ लां, मु अबार जाऊंगा, तो पंडित जी मिलेगा, पंडित जी ने कहूंगा के कदी राखां आपणे? आपणे राख लां नी, यो पाणी उगड़ी जाय ने राख लां, अबार एक दो दिन में राख लांगा, अबे पाणी अबे उगाड़ वई जा, अबे कई ज्यादा नी आवेगा पाणी, उगाड़ वई जा, उणी टाइम राख लां आपणे, है नी? थोड़ा घणा भजन भी वई जागा, भजन भाव भी वई जागा, गीत गवाड़ दांगा लोगायां रा थोड़ा घणा, ने रेणु शुरू कर लांगा। चलो, तो मु कई दूंगा पंडित जी ने के यो उगाड़ हो जाए, एक दो दिन में आपणे कार्यक्रम वो राखणो है, आपणे ने पूजन पाठ रो कार्यक्रम है, वो राखणो है ने गीत गवाड़ दांगा ने यो काम कर लांगा। मु लिस्ट लिखाड़ूंगा, कई कई सामान चाहिए, वो ले आऊंगा मु। चलो, ठीक है, है नी? ज्यादा उणी खार रे मेरे जाजो मती, नी तो वईने चल्या जाओगा कन क्यां। अरे नी, नी, दूर थी देखूं हूं तो, नी जाऊं मेरे मैं। एरे मेरे घरां ने कई दांगा, गीत गवाड़ ने पूजन पाठ कर रा है, ने कई एक प्रसाद लेवा ने ने आरती में आई जागा नी, तो वांट दांगा प्रसाद थोड़ी थोड़ी, तो प्रसाद भी सही जागा थोड़ी घणी। कई बात है, मौसम तो उगाड़ वई गयो है, पंडित जी नी आया ने जणिया ही नी आई, कई बात कई है? अरे, मु चटई चटई लाई ने विसमू है नी, सब जणिया आवरी है ने विसमू फटाफट। अरे, कई कोनी, बढ़िया है, साफ सुथरू है तो। अरे, जागता रो पेला ती कर लीदो, हगरा साणा बरी जागा अतरी देर में तो। अरे, कद्दी रो कर लीदो, कद्दी रो, एक दाण तो बुझी गयो ने पसु हगलाई दू मैं। मैं ये कीधु के पंडित जी आवे अतरे आपणे अंगारा ने अंगारी कर लांगा, कदी जागता जुगता जरूरत पड़े तो। ओ, हवेर रो अबे तक एक टोपलू साणा बार दीदा वेगा। अरे, हवेर रो उठ्यो 5 बजे रो, ठंड भरई गी। मैं कीधु के ताप तो सही जगह। तो मैं सुल्लो हलगायो, ने साणा बारे, मैं कीधु न्यू ही यो पड़ेगा, जागता में साणा जरूरत पड़ेगा वादी री। तो कर दी तो अबे तक साली जरूर, तो फेर बुझी गयो, फेर कर्यो। तो बरी गया टोपलू साणा। का मम्मी, प्रसाद कदी वांटेगा? प्रसाद खाऊंगा हूँ, प्रसाद। आता देर वी कोनी सोरी ने, ने करी प्रसाद। बई तो जा, थोड़ी देर का, पूजन पाठ तो करो दे, फेर आरती वेगा, फेर प्रसाद खावांगा, आपणे वांटेगा बढ़िया बढ़िया। ओ, सोरा सोरी तो प्रसाद वाते जावे ही तो, सो प्रसाद तो वाली बात है, तो आस वाते आई जाए। चलो पंडित जी, करो अब मुहूर्त शुरू करो, अबे फेर कड़ी इंतजार कर रा और? अरे, पूजन री सामग्री, परात एरात क्यां मेल रा है के? परात तो लाओ, न्यांज बेठा खाली तापी रा ने। अरे, थाके आवे तो पेला यो मेल लीदी ओ, या नगे नी आई री थारे, मारे पासे पड़ी है, ये आई। अरे वाह यार, एक झड़का में आई यार। दोनों जने हाथ आगे बढ़ाइए और इसमें जल का छांटा डालिए। हाँ, पवित्रायाहम पवित्रायाम पवित्रम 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 यज्ञम पवित्रम। अब आंख बंद करो और प्रभु का स्मरण करो मन में, और मैं जो बोलूं उसको आप दोहराना। हे प्रभु, आज हमारे घर शनिवार को ये पूजन रखा है, तो इस सब में आपकी कृपा बहुत जरूरी है। हे प्रभु, आपके पूजन रखा है, इसलिए आपकी कृपा जरूरी है। हाँ, हाँ, नीचे मेल दे, नीचे मेल दे, बक्सो नीचे मेल दे। हाँ, नीचे मेल दे, नीचे मेल दे, बक्सो नीचे मेल दे। अरे यार, मु कहूँ अस्तर को यार थे, अस्तर मत बोलो थे। अरे यार, मु कहूँ अस्तर को थे, अस्तर मत बोलो यार। अरे आंखा खोलो आप, आंखा खोलो, वणी बात कहूँ हूँ। अरे मु आपने नी कई रो तो, आप तो आंखा बंद करी ने बेठा रहता। मु तो अणी बक्सा वारा ने कई रो तो नीचे मेलो। ओ अच्छा, अच्छा, बक्सा वारो कहो ना, ठीक है, ठीक है। अबे कड़ी री बात मत हुणजो, मु कहूँ उस करजो, दूसरो कई मत करजो। भले मु कहूँ वा बात करजो थे, न्यू दूसरे आड़ी ध्यान मत दीजो। अरे कट नी, जस्तर आप कोगा अस्तर करूंगा हूँ, भले आप को कुड़ा में कुद जा तो कुड़ा में कुद जाऊंगा। चलो, दो जना आंखा बंद कर लो, ने मु कहूँ वो दोहराजो। अब ऊपर वाले से प्रार्थना करें और मैं बोलूँ उसको दोहराएं। हाँ, ऊपर मेल, ऊपर मेल, बक्सा ऊपर बक्सो मेल। हाँ, ऊपर मेल, ऊपर मेल, बक्सा ऊपर बक्सो मेल। हे प्रभु, आज तारीख, हाँ, शनिवार, पंचम तिथि के दिन पूजन रखा है। हे प्रभु, आज शनिवार, पंचम तिथि के दिन पूजन रखा है। का, तार क्यां आड़ी ती काढ़ूं, तार, तार? हाँ, टापरा ऊपर ती काढ़ ले, टापरा ऊपर ती। हाँ, टापरा ऊपर ती काढ़ ले तार, टापरा ऊपर ती। अरे यार जजमान, थे वो मत बोलो नी यार, मूं बोल रो वो बोलो नी। अरे यार जजमान, थे यूं मत बोलो नी, मूं बोल रो यूं बोलो नी यार। अरे थाने समझ में नी आई री यार, दिमाग कां खराब करो, मूं कई रो यूं बात कर नी यार, कई इस्तर पूजन करे की? अरे यार थाने समझ में नी आई री कई, मूं कई रो अस्तर पूजन कर नी यार। का ओ भाई, या कसी पूजा हुई री है? मैं तो असी पूजा कदी नी देखी भाई। ए पंडित जी है नी, ई नया है, देखा कई ना के कौन बड़ा है, ई अड़ी बात अड़ा हिसाब ती करावे, नवी पूजा है। अरे यार, के दिमाग है कि नी यार? मूं कई रो तो के यार, मने फालतू न्यू काहे करे? अरे यार, के दिमाग है कि नी यार? मूं कई रो तो के नी यार, दिमाग खराब काहे करे? खोलो, खोलो, आंखा खोलो, आंखा खोलो। खोलो, खोलो, आंखा खोलो, आंखा खोलो, आंखा खोलो। अरे बेवकूफ, थाने कई रो मूं, हमें आंखा खोल ले बे, मूं जाई रो। अरे बेवकूफ, आंखा खोल ले, मूं थाने कई रो, मूं जाई रो। अरे मूं थाने कई रो, कई के देवई जागा थारे रेपट री यार, तू हुदा माजना ती बई जा सनमानू। अरे मूं थाने कई रो, हुदा माजना ती बई जा, कई के रेपट री देवई जागा। तू ऐसे नी मानेगा, मने लागी रो थापड़ देणी पड़ेगा थारे। तू ऐसे नी मानेगा, मने लागे थापड़ देणी पड़ेगा थारे। पंडित जी घणी हंसी पूजा करावे यार, मारे घरे पूजा कराणी पड़ेगा। या पूजा तो मैं पेली दाण देखी। देख कई रो, नी मानी रो। देख कई रो, नी मानी रो कई। देख कई रो, नी मानी रो कई। थे मारे दीदी। थे मारे दीदी। अब तो तू गयो बेटा। अब तो तू गयो बेटा। का, या कसी पूजन, पंडित जी ने मारी रा, दो बातक बितक आई गई तो। का, और कतरी देर लागेगा पूजन करवा में? पूजन के, पंडित जी तो पटे ठोक नीक्या यार, कई वे, वे तो गुरु दक्षिणा भी नी लई गया, कई नी लई गया। ओ भाई, असी पूजा तो मारे घरे कराणी पड़ेगा, नानो घणो धूमा करे वो, ने पंडित जी ने केणो पड़ेगा, पूजन करनी मारे। या पूजन नी थी देखा, लात घुसा री पूजन थी देखा। तो क्यां गया पंडित जी, हैं? पंडित जी कां पटे ठोक नठाई? अरे यार दादा, वणा कई कीधु तू के मूं कहूं अस्तर ज कर दे, तू ने मूं करूं जू ज कर दे। तो वणा जो कीधु मैं करियो, वणा मारे थापड़ दी मैं दे पाड़ी, वणा मारे बातक बितक आया, मैं बातक बितक आई, मूं से तोकी ने पड़की दे, नी के पटे नी, पटे ठोक नी के। अरे भला आदमी, वे तो वे मने कई रा था, बक्सा ने तार लंबा करवा रा। वणा रे आदत है, पूजन रे विस में ज बोले भी। वे के टपरिया करवा री आदत है वणा रे। आई साल तिरे आई कई दे, हाँ यो आई, अरे भला आदमी बेटा। वे तो मना ने कई रा था, कुटी लाक्या बापड़ा ने। ओ थारी की, तो यो कई कर दिदू। अरे मैं कदी के पूजन करे ने पाठ, के बाप दादा रे जमाना में कदी नी करे, ने अबे करे मने कई ना के। मूं जाणूं के अस्तर ज वेती है पूजन पाठ, पंडित जी कीधु के मूं कहूं अस्तर करे कर दे, तो मैं अस्तर ज करियो। अब मारी कई गलती यार, अणी बताड़ो नी। वाह, वई गयो जो वई गयो, बुलाई लाओ पंडित जी ने, अब कराओ, बके कराओ, नी तो अब फेर मैं बापड़ा कुटा कुटू नवर दीदा ने। अब बुलाओ, ये पड़िया है सब सामान याद। जाओ दादा, बुलाई लाओ नी यार, मारे तो नी जागा पटे ठोक। सालो, सालो, मारे अंडे सालो, सब मूं भाई उतारूंगा सब। चलो, चलो, मारे अंडे सालो, ले आऊंगा पसो पंडित जी, सालो। जाओ, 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 फेर देर वई री है, पूजन पाठ कराणी। देख, लाई तो रा वणा ने, अबे मत कुटी लाजो, पेला के मने नी लागे के आवे नी आवे, वी नी आवेगा तो वणा वी है, काकसा रो वी लड़का है, वणा ने, वणा रे काकसा रा ना, वणा ने ले आऊंगा पंडित जी ने करने भी, हैं, आपणे कने पैसा देणा। हाँ, तो वणा ने मत कुटी लाजो अबे। अरे कट नी, अबे तो वी के बोलूस कोनी, मुंडा में देख सवाल जवाब नी करूंगा, कट। चलो ठीक है, लेना आओ, चलो।